Khe ang samagin, nisi magin, nagarao jang sainlai ban video dong ani, ada ang nisi khe phrek phrek thangdada recording khlaitharkha, video sukutharkha. Ayo, rima. Mathun ni, na mathun ora phunuma nisi khe dori ma dam dam sik bere ma dam dam suri ma nisi magin khe sala ang samagin, nagarao jang sainlai ba. Khe ade Raoshringma nunai khatse jing sainlai laiya bo khe. Ekdom harami se bo Raoshringma. Naima. Ang switch off jalangkha ho phone ba. To switch off jaban jite, yada phone mamu. Ning nukhana ade jing khe. Nuya ma nisi magin haji sainlai laiba bo. Ekdom haji haji sainlai ladu ko. Ginjang. Yore. Ang de thim thim sas video sukutharkha nisi magin khe de. Ade jis da phunubai, bolaba video brang de da phunubai. Jing la lugus ba bo, gibin la ham sainlaiya. Isi bo Raoshringma. Ade please bo video khe khatsang. Ang nohon do berao ma se baba jang. Please ning khe khlim ladu khatsang. Just khatsang, na mathu na phunuma nangdu, na mathu mithima nangdu. Ade Raoshringma ning laolai bangkha dei. Ning hamjaolai ban sukidar na na je ning naisomane. Mlai aslai jang bo sainlai lama, nagarao jang bo sainlai lama, hostel jang sainlai lama. Nina naj to phaba. Ana mus to phajaya, o purpade mus sajaya. Khatsla dei bo video khe, khatsiman khatse. Ngedu delete khlai. Are? Tari mang. Riang. Ujab lipse. Bo mobile khe sima nangma se, jing mobile sima nangma se. Ning bide siri are mobile. Ish, labul da sila dei man giri bat kau anu suamas tau. Si, phone si, phone si, phone si. Labo, mobile labo, labo. Khaikhe dabo. Tharkhe nang, rikhe nang. Ang thanglakha dabo. Nya jing bo mo phone khe maima nangma se, ode video khatsima nangma se, nya de jing no thangda ta joma. Ama yin jin de ban sama ge nang ge dothai ma kaman ge bas ka buli risai do ang khe. Sampo phara tau khai phara tau bi. Ni ang de phara phe ba hang hami be be mar mani. Ku sama jap ka. Bria khan khai ma se rin ria khan. Mani ku sama jap ka. Khaila dum da, khaiba lang bo khaila dum da. हरामी साले। Ayo, di ma.